Mpoe tua pala jago ka. Cek mbuipu. De pala si jago ka mpoe tua. Tabla dula, tio dou di ma pina. Kombi na wara dua ra tolu ni poke jago. Wara to sura 50 to, pala kali haji lalo. Haji dua kali kai. Salam. Wara Abu, Mi? Ne'e eda angi lo Abu ro? Iyo, Mi. Wara kombi dei, mai lu'u, lu'u wa'u, lu'u. Iya, Ustaz. Ai, Abu. Iyo ta. Wara dou ma mai tiom ke, ma kambekem. Mai losa ricu, ma maru dei wesero. De wale asa na Umi ro hoe. Wale lalo asam ita ke, mai losa pu lalo ngena tamum ke. Belum ne'e pita ta'im de mai ede. Ori. Ori. Oi. Astagfirullahaladzim. Ira anae, mai ra ana, mai ra ana, mai ra ta doho. Santabe, santabe, santabe. Lembo ade anae. Mori ngge'e di salaja ke ni ana, maklum mori da wara ni ana. Ini si kamanae. Mai la Fatama, kombi wati ra mai la Fatama lao. Bune si pato na re. Ndai ma da wara ke ni ma desa re wura ana. Dou ma ntau ra wara belum tentu di ma desa re wura. Naha di ma wara pa mai ara uma ana ke ana. Kone kahawa tipu wara lao weli ke ana, pahu mori da wara. De rongko para bau mai ra wa'a ba riana bau re. Dou ma tua la Fatama ni. Au si mai pana mana? Ka ne'e mai sodi ita, tiwara karawi mena ita ro? Inae, amae, wa'ur weha ku pina Umi na. Ba wa'ur hina ku weha mpa pina aka dou ana. Ina wale asa si dou. Umi be ita kombi? Wara Umi ake, dou Ntonggu ake re. Ede pa ni ana. Wa'u ede lao karawi ni. Tabe si ne'e ka recem lao poke jago nahu wa. Ka ne'e lao poke jago awa Soro ede. Soro ka wela be? Wela di na. Oh, jago marata ka ana? Iya. De syukur aru jiki mena sepoda kaina ana, wa si wara baru jiki ana loa ka joko. Nggep kajakan ana. De iya ni. Pala na'e gaji ta aka Ori Moa e. Sabune gaji ta aka? Saratu lima. La ilaha illallah, ketom pala mbei ba Umi de satenga made ku anae. Pala bune si nggahi re wa'ur wi'i si eli dou ke ana. Wa'u ja ra ngaha ma nono weli kai rongko doho si piti ke ana. Kabune ka manau, harus lao ta aka kai ana. Ndake ku ndai. Iyo na, bune. Ta bale piti Umi aka. Pegege Umi aka de si. Iyo nai. Pala bune ku nahu ke, au butuh kepercayaan dou, dahu deku nggahi ra eli wali Umi, au wali dou aka wale asa ja na. Asli wale asa dou ka. Ira, da deku lao nggahi ma ese ma awa, nga ura bahena aji nahu aka uma wali, nahu aka dei mbo ngge'e kai ni ana, ndede sakali-sakali ni. Sela singge er, tolo ra bahage. Tolo dou ngge'e kai ni ana, lain tolo ndai. Ngede sia ke ana. Ta mai Ori, karawi Umi ke. Wale asa. Akan saramba mai wa'una nuntu ka HP HP ncau. Liro si wa'ur ese, ando wara karawi ra, wara kawau ne. Ai ro Ori Moa e, na mai ra Umi semporo wali re. Be lao kai wei ita Ori? De ti bade mena ro? Ti bade. De wa'ur ntoi ra wa'ur lao ese Saudi ake. Lao ti wara kone haba na, kombi na wa'ur lao ipi wa bune wa'ur toto ampe. Sama pacu loa pinda makalai anae, nahu ti ne'e ngupa repo di deme bere warapu. Pala ba wara fiki ku ana liman ake bune sangai re ti ru'u lemas ngupa ke ana ndede. Pas nai-nai wara belanja ari dou ana. Deka bune ku. Daripada rasa deka bune, ando putu atau duku nahu ni ku rasa deka. Iya ni. Mbuipu to'i umu ka ake ina, insya Allah, mbuipu tenggo ame. Oh, regi kire. Apa lao weli. Pada-pada ruku ndai mone mpa. Pala nahu ba fiki ari doho ma aka ana doho e, ti loa ta cepe-cepe. Iya. Lembo mena ade. Ngeri mai oi nono lo mohanu ngaha waura sapake kone kombi. Lua, lua tep oi kamena pede. Iya tu me. Lembo ade mu irae. Liro waura mbo'o poda ku maina kai liro dame. Mai wa'a oha. Bakai ku lao kaina bo ti ara eda. Na tio dou wa'una jelaja abu. Pasti ade jau ori ku. Iya. Be si, ma be. Pasti, be si umi ma wale asa. Umi kada ana sande wa'u, umi. Karawi pede, nahu ma rongko nari sato'i. Iya ra. Pusi ja ra mori. Be si honggo ti kone wa'u cau ake ni. Nggahi sia nde jau ori ku. Iya. Be si, ma be. Be si umi ma wale asa. Umi kada ana sande wa'u, umi e. Tenga made rai do tiwara. Doho bo ori ka. Poda kaina mori si labo tua ke, mboto ja kaluarga ma tio sapoda kaina. Pala kana'e pa saba mori ke ampo mboto soba. Ngupa cara mai ka ba caru pa mori ke ni. Bune ka cara re ade mori ra woko ke kombi wara pa ma woko ya. Ma taho de paralu ka tuha. Nuntu si iha de sampe ti loa nahu ni sampe lu'u iha ade de ba ti loa karedi mboto terem taho. Pasti, be si umi ma wale asa. Eli asa dou bune toa ese langi aka ku. Paham para dou ese rasa ntonggu, sentu ntonggu na dou ndi eda ku eli dou ka. Doho bo ori ka. Romo kai ita re. Romo kai ita e. Wale asana umi e. Wale asana umi ya. Oh no! Au, ake ncau pa rawina, abu. Wara rawina kalai ra. Sama ta maru, sama ta maru. Aduh ni, na tio kombi au, mi jago kamai. Titi untuk karawi, kombi bune, kombi sembe kapur karawi, tapi to'i rada mai. Subhanallah. De laina te, kau lembo ade. Oi, abu. Oi, wale au si au ngango kamana e? Te aja pernah ma to'i karawi ke bune kombi ni. Te wa'u ni. Nahu sampe ne'e ku mbo'o-mbo'o kadei eli asa sia re, ma kira dei lalo. Hau na ade kana nuntu si karawi. Bune sangai ke ngaku arangga na sampe cucu-cucu, sampe cici-cici no, gua seram. Ina, bo ja ra sambana be, tak kali ha. Mana ori-ori ma tua ke, ngge'e ta ade ku ni, ha? Ina, kuna lalon. Dia pina kuta ku ma to'i. Iyo ori moa tua e, tem kuta jaga wa'a ma to'i. Be apa? Tinggi ja ra kuta kiri-kiri. Itu bate-bate hanta ba ubu mura. Ai, nami. Irae. Kacei sato'i karawi ndai ya. Iyo, ori ola. Di dana seta sewi. Dana doho ira, luar biasa. Ede cua lembo ade pa ndai ke ni ana doho e. Iya. Lembo ade mena mpa. Bune sepatu renti kasi lembo re mboto keluarga di ma lamba. Yang penting taho nuntu wara cua nenti. Wa'u si pehe ndai ga ti loa di kapahu. Ukuran ndai Dompu musti nggahi rawi pahu. Bune si ana e. Iya. Ede si Astuti. Iya. Cou si ma lampa riwa-riwa mu. Iya, tak akan. Alai cira nintu ore, ara ni umi ya. Iyo. Ara mai kasi ade inae. Matala ko lu ra ka rete si. Ayo de ngango umi. Wara mai nene lampir ka. Inae. Tembiara ai lambe. Atengge palulu kaina ke ai. Di sempuru mali mela dula. Polisi lao ndi hapina ndai dohom ke. Inae. Tenggira ore ma kani kacamata ede. Di jawara lalo ndi hapina ndai dohom ake. Tatau di karawi-rawi ngge'e kai ro. Tiwara bini wa'u awa mai de? Wa'una ka nggore? Wa'u ja ra samba na'e. Tiwara ma lai mone ma waura mbocu wali, abu siwe wali to doho pina ke. Mai, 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 mai. Aina kandake weki. Wati bade ngupa dou ke kone ese doro dembi akan. Tiwara lalo jana mori kai ana doho e karawi e. Nggahi ta di dou ukuran ndai ma da wara ni. Lembo ade ana e, Astuti. Iya, ta. Lembo ade pahu mena ba ana doho. Da wara ndai ori e. Iya, ta. Mandake romo gom da wara. Wara sara unsa gom biar kawa'u.